بیٚیہِ اَکہِ پھِرِ تُہُنٛد خۄش آمدید۔ تُہۍ چھِو وُچھان پروگرام گُڈ مارننگ جے اینڈ کے ڈی ڈی کٲشِر کٮ۪ن براہ راست نشریاتن منٛز، دوٗردرشن کہِ سرینگر کِس سٹوڈیو پٮ۪ٹھ چھِ براہ راست أسۍ تۄہہِ سۭتۍ مُخٲطِب۔ تۄہہِ آسہِ انتظار کہِ أزکِس پروگرامس منٛز کٕمن مہمانن سۭتۍ روٗبروٗ گژھنُک موقعہٕ چھُ اَسہِ دٔستیاب۔ سانہِ خٲطرٕ چھِ بڑٕ خۄش قسمتی ہٕنٛز کتھ کہِ اَز چھِ اَسہِ سۭتۍ اکھ صوٗفی بُزرگ، شٲعر، ادیٖب، یِمن ہُنٛد تعلُق نصر اللہ پورہ بڈگامس سۭتۍ چھُ، ستن کِتابن ہٕنٛدۍ مُصنِف جناب مُبارک احمد مُبارک چھِ اَز سٲنِس پروگرامس منٛز تشریٖف آور سپٕدۍمٕتۍ۔ تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ استقبال، سانہِ خٲطرٕ بڑٕ خوشی ہٕنٛز۔ السلام علیکم۔ شُکریہ، شُکریہ، تمام دوٗردرشنُک شُکریہ، تمہِ پتہٕ تُہُنٛد تہِ بیٚیہِ۔ تُہُنٛد شُکریہ کہِ تۄہہِ کوٚروٕ سٲنۍ دعوت قبوٗل، تہٕ بیٚیہِ خاص کر چوٗنٛکہِ اَز اوس شبٕچ کیفیت راتس۔ انشاءاللہ۔ وۄنۍ چھِ رحمتُک یہِ معاملہٕ، عنایتُک یہِ معاملہٕ، مگر تھوڑا بہت صُبحٕکہِ وقتہٕ چھِ أڈۍ آرام تہِ کران۔ مُمکِن چھُ اَز تہِ آسن واریاہ دوست وٕنکیٚنس یِم آرامس منٛز آسن، تہٕ مگر تُہۍ سپدِو تشریٖف آور، اَمہِ خٲطرٕ شُکریہ۔ بُنیٲدی طور کرو أسۍ کوٗشِش تُہنٛدِس اتھ، یتھ أسۍ ادبی سفر تہِ ونو، حالانکہِ یُس یہِ امہِ قٕسمٕچ شٲعری چھِ آسان، اتھ چھُ اکھ مُختٔلِف پس منظر آسان۔ یہِ چھُ اسہِ یتھ چیٖزس پٮ۪ٹھ أسۍ ساروٕے کھۄتہٕ زیادٕ فخر ہٮ۪کو کٔرِتھ بحیثیتِ کٲشِر، سُہ چھُ سون عقیٖدتی ادب یُس چھُ، تہٕ خاص کر یُس شعرن ہٕنٛدسٕے صوٗرتس منٛز چھُ۔ مگر تمہِ برونٛٹھ یژھو تۄہہِ نِش ضروٗر زانُن زِ تُہٕنٛز پیدٲیِش کتہِ سپدے، تعلیٖم و تربیت کتہِ سپدے۔ بہٕ چھُس یہِ یژھان الگ الگ ونُن، تعلیٖم تہٕ تربیت۔ یِم چھِ زٕ الگ الگ اکہِ حِسابہٕ موضوٗع اگر وُچھو، تِکیازِ سانٮ۪ن ناظریٖنن آسہِ یہِ پننہِ جایہِ اشتیاق کہِ بہٕ چھُس نہٕ یہِ زانو أسۍ، تہِ زانو۔ أسۍ چھِ بُنیٲدی روزن وٲلۍ نصر اللہ پورِ، مول موج چھِ جدی اجدادی۔ اچھا۔ اہن حظ، یہِ چھِ أسۍ اَتے روزان، موج تہِ چھِ اَتچی تہٕ زاے تہِ اَتے۔ پتہٕ گوٚو مےٚ سفرا اکھ، تَمہِ ساتہٕ آو مےٚ درپیش کہِ مےٚ چھِنہٕ موج وُنِس تل کینٛہہ۔ بہٕ 1.5 رٮ۪تُک چھُس اوسمُت یا 2 رٮ۪تن ہُنٛد چھُس اوسمُت، تہٕ تِم چھِنہٕ مےٚ وُچھۍمٕتۍ کینٛہہ۔ تہٕ پتہٕ آو مٲلِس سفر، تہٕ تَمہِ ساتہٕ اوس نہٕ تعلیٖم تیوٗت، غُربت ٲس، کٲفی غُربت۔ تہٕ زٔمیٖندٲری ٲسۍ کران، پیشہٕ اوس زٔمیٖندٲری ہُنٛد۔ تہٕ سُہ اوس لگان زٔمیٖندٲری سۭتۍ، پتہٕ اوسُس بہٕ تَمہِ ساتہٕ لۄکُٹ بچہٕ۔ پتہٕ کِتھ کٔنۍ پولُس بہٕ، تِم ٲسۍ أسۍ ترٛےٚ بچہٕ تَس۔ تہٕ توٚتام اوس نہٕ تَس بچہٕ واریاہَس ٹایمَس بوزنہٕ کِنۍ کینٛہہ۔ تہٕ کینٛہہ ٹایما گٔژھِتھ پتہٕ پیٖرن فقیٖرن آستانن پھیٖرۍ پھیٖرۍ تہٕ بنے تَس أسۍ ترٛےٚ بچہٕ پتہٕ۔ زٕ چھِ مےٚ، گۄڈٕنیتھٕے چھُ بوے اکھ، پتہٕ چھِ بیٚنہِ اکھ تہٕ بہٕ چھُس کونٛس ہیوٗ۔ اچھا۔ تہٕ تقریباً پتہٕ ترٛووُس بہٕ أمۍ اتھ سکوٗلس کُن أمِس بٲیِس سۭتۍ۔ سُہ اوس گژھان اُکُن، دپان اوس أمِس روزِ نظر گُزر تہِ۔ تہٕ یہِ گوٚو مےٚ بہانہٕ۔ تتہِ پرایمری سکوٗلا اوس تتہِ، تتہِ اوس اکھ ماسٹر تیٖتِس سکوٗلس تمہِ ساتہٕ۔ تہٕ تتہِ پٮ۪ٹھ کینٛہہ ؤری دِتھ، پٲنٛژمہِ پاس کٔرِتھ گوس بہٕ شیٚیمہِ ہایر سیکنڈری سکوٗل بڈگام اوس تمہِ ساتہٕ، تہٕ لۄکٹُے اوسُس۔ تہٕ کیازِ ہیوٚتُس بہٕ، تہٕ تقریباً نٔیمہِ تانٮ۪تھ پوٚر مےٚ۔ تہٕ نٔیمہِ پتہٕ آو نہٕ مےٚ، اوس نہٕ مےٚ قٕسمتس لیکھِتھ کینٛہہ، کیازِ گریلوٗ حالات ٲسۍ نہٕ کینٛہہ۔ مےٚ چھُ واریاہس کالس پیوٚمُت رنُن تہِ پانے۔ یہِ سفر آو مےٚ مٲلِس پتہٕ، کیازِ موٚزوٗر ٲسۍ کھہَس منٛز آسان، کینٛہہ اوس آسان، چاے تہِ کُنہِ ساتہٕ بتہٕ تہِ۔ تہٕ مگر شیٚیمہِ ستمہِ اوسُس بہٕ پران، دراصل اوس مےٚ اثر ہُمہِ، میٲنۍ موج یا یہِ مول پھیران یِمن آستانن فقیٖرن، یِہوے اثر ما اوس مےٚ۔ دراصل شیٚیمہِ ستمہِ اوسُس بہٕ پران، اَسہِ اوس پۄتلہِ باغس اندر ریٚش بب حنافرا فقیٖر، تتہِ چھُ مےٚ آستان تہِ تعمیٖر کوٚرمُت تٔمِس۔ مے یہِ اوس شُراہس منٛز بیٛاکھ کمرہ مسجد ہٕنٛدِس نیتس منٛز تتھ برونٛہہ کنہِ بنوومُت۔ تہٕ لوٚگُس بہٕ پتہٕ أمِس نِش۔ اوس مےٚ اثر دراصل ہُہ، یہِ چھُس بہٕ پننہِ جایہِ سونٛچان۔ تہٕ یہِ روٗز مےٚ کٔشِش پتہٕ، ییٚتہِ ییٚتہِ دوستہِ خۄدایا اوس، اوٚتتھ اوسُس بہٕ گژھان۔ زندگی وُنہِ تہِ چھُ سفر یِہوے جٲری، ییٚتہِ بہٕ بوزٕ تہٕ بہٕ اوسُس گژھان مُلاقات کران۔ سفر چھُنہٕ تکمیٖلٕے زانٛہہ گژھان، یہِ چھِ تشنگی، ترٛیش۔ اہن حظ، یہِ چھُس بہٕ پکان۔ تہٕ پتہٕ واریاہن نِش پٔکِتھ، واریاہن فقیٖرن نِش، ژرار ووتُس بہٕ امہٕ صٲبس نِش۔ پتہٕ درٛاے تِم تہِ کمٕے کینٛہہ ٹایم گٔژھِتھ۔ نروَرِ اوس محی الدین صٲب، احد زرگرنِس دورس منٛز بیٛاکھ۔ تٔمِس نِش تہِ واریاہس ٹایمس، سُہ تہِ گوٚو نیٖرِتھ۔ یِتھے کٔنۍ گوس بہٕ کینٛہہ تہٕ اوسُس بہٕ یتیٖم گژھان پتہٕ۔ یہِ چھُ گژھان یتیٖم أتی انسان۔ اوسُس بہٕ اڈٕ وتہِ پٮ۪وان، یپٲرۍ بچپن اوس مےٚ، اوس نہٕ پَیی مےٚ کِہیٖنۍ، مےٚ کیٛاہ چھُ کرُن کیٛاہ۔ تہٕ لاسٹس پٮ۪ٹھ ووتُس بہٕ پتہٕ غلام قٲدر بٹ شُلی پورہ، قٲدر بب رحمتہ اللہ علیہ۔ تہٕ تِمن ووٚن مےٚ پنُن سفر، بیٚیہِ اوس مےٚ کیٛاہ تام بٲطنس منٛز تہِ آمُت ہاونہٕ، تہٕ یِموٕے ہیوٚتُس بہٕ پتہٕ مٹہِ۔ تہٕ نتہٕ اوسُس بہٕ گُناہ گار نالایق، تہٕ یِمو ہیوٚتُس بہٕ مٹہِ، تہٕ مگر یِمو واتنووُس بہٕ کُنہِ مقامس پٮ۪ٹھ۔ بہرحال، یُس یہِ ہیوٗ پہلوٗ چھُ تُہنٛزِ زندگی ہُنٛد، امہِ قٕسمہٕ کٮ۪ن بُزرگن سۭتۍ تعلُق دٲری چھےٚ سعادتٕے آسان۔ پتہٕ چھُ یہِ اکھ سِرُک معاملہٕ آسان۔ اہن حظ، یہِ چھُ کیٛاہ سِر۔ اگر أسۍ پرٛژھو تہِ تُہۍ ؤنِو نہٕ، مگر کینٛژن معاملاتن مُتعلق پیٚیہِ اَسہِ پرٛژھُن، تۄہہِ پیٚیہِ وَنُن۔ یہِ گوٚو یہِ کہِ تقریباً ستھ شعری مجموعہ چھِ اہن حظ، ستھ ٲٹھ شعری مجموعہ، ٲٹھ آمٕتۍ، بڑٕ خوٗبصوٗرت، یہِ حظ یہِ کیٛاہ چھِ وَنان، حالانکہِ گۄڈٕنیُک یُس تُہُنٛد چھُ آمُت، یہِ چھُ اوسمُت اکھ پمفلیٹ شیپسٕے منٛز عشقہٕ دار۔ اَمہِ پتہٕ یِم تۄہہِ، یہِ کینٛژھا، یہِ حظ یہِ کیٛاہ چھِ وَنان، چھوپمُت چھُو تۄہہِ، بڑٕ، یُس اَمِچ طباعت چھِ یا یُس اَمیُک، یہِ حظ یہِ کیٛاہ چھِ وَنان، ڈِزاین وغیرہ چھُ۔ اہن حظ، گۄڈٕ چھُ ہیٚچھُن پیٚوان، توٚتام چھُ بے خبرٕے آسان۔ بہرحال، اَتھ چھُ بُنیٲدی طور پر یہِ اَتھ منٛز کلام چھُ، سُے چھُ اَمیُک حُسن تہٕ خوٗبصوٗرتی۔ صحیح۔ پَتہٕ چھُ وۄنۍ چوٗنٛکہِ وٕنکیٚنٕچ ماڈٲرٕن ٹیکنالوجی وغیرہ۔ یُس یہِ شٲعری کُن تُہٕنٛز دِلچسپی چھِ، یہِ کِتھ پٲٹھۍ گٔیہِ تۄہہِ، یا تۄہہِ کِتھ پٲٹھۍ باسیو پانَس کہِ مےٚ منٛز چھِ اللہ تعالیٰ ہَن، چاہے تۄہہِ ووٚنوُ محدوٗد سطحَسٕے پٮ۪ٹھ اوس پوٚرمُت سکوٗل، پَتہٕ چھُنہٕ پانَس اِنسانَس گژھان احساس کہِ نہ، مےٚ چھُ یہِ تَگان کَرُن۔ اہن حظ۔ اَتھ کوٗتاہ کَرُن، مطلب، یہِ کِتھ پٲٹھۍ، کَرٕ پٮ۪ٹھ چھُ یہِ سِلسِلہٕ؟ یہِ چھُ فسبحان الذی بیدہ ملکوت کل شیء و الیہ ترجعون۔ سورہ یاسیٖنُک شریٖف پٔتِم آیات چھُ یہِ۔ اللہ تعالیٰ فرماوان، یہِ چھُ سٲلِم مےٚ پننِس دستہِ قۄدرتس منٛز۔ تہٕ یہِ چھُ زانان خۄدا بہتر کہِ بہٕ درٛاس تَمہِ ساتہٕ، بہٕ درٛاس نہٕ یہِ چیٖز کرنہٕ خٲطرٕ، مےٚ وَنہِ کانٛہہ پیٖر صٲب، کیٛازِ مےٚ چھُ وٕنکیٚس پیٖر مُریٖدی تہِ واریاہ، طٲلب تہِ چھِ۔ مگر یہِ چیٖز درٛاس نہٕ بہٕ ناو کرنہٕ خٲطرٕ۔ یہِ اکھ چیٖز اوس مےٚ ہوس کہِ مےٚ ٲس، بہٕ اوسُس ماجہِ یتیٖم تہِ تَمہِ ساتہٕ، سفر اوس وُچھمُت۔ مٲلۍ سُنٛد سفر، یہِ تہِ اوس مےٚ ذہنس منٛز، بالینغ اوس دۄہ کھۄتہٕ دۄہ گژھان۔ تہٕ ووٚدمُت تہِ چھُ واریاہ لٹہِ یہِ سفر وُچھِتھ تہِ، مٲلۍ سُنٛد یہِ سختی وُچھِتھ تہِ۔ اَمہِ پتہٕ درٛاس بہٕ، مےٚ دوٚپ، کینٛہہ ٲخرت گوٚژھ، دوٚپُم، فقیٖرِ خۄدا چھِ آسان، اَتٮ۪تھ چھِ یِوان گژھان لُکھ، یہِ کیٛاہ قٕصہ چھُ؟ أڑۍ چھِ بٮ۪مار آسان، أڑۍ چھِ مُختٔلِف اندازن آسان، مُختٔلِف أڑۍ چھِ أنٛدرِمٮ۪ن حاجتن دادٮ۪ن دوا چھُنہ ژھانٛڈان۔ مُختٔلف۔ یِہوٚے چیٖز روٗد مےٚ، مےٚ دوٚپ، بہٕ تہِ سَرٕ ہا یہِ ٲخرت، کیٛازِ یِم چھِ، یہِ آو مےٚ سمجھس منٛز، یِم چھِ ٲخرتٕچ اَتھ لٲنہِ پٮ۪ٹھ۔ تہٕ میون دیٖن گوٚو ٲسۍتھٕے، تہٕ یہِ دیٖنٕچ یٲریا گٔژھ ٲخرتٕچ بنٕنۍ۔ اَکہِ عالمٕچ چھِ، یَتھ عالمس منٛز ترٛٲے أسۍ اللہ تعالیٰ ہن، تہٕ پتہٕ گٔژھ مےٚ ہُمہِ عالمٕچ یٲریا۔ اَمے غرضہٕ درٛاس بہٕ، تہٕ پتہٕ فقیٖرن خدمت کران کران، بہٕ روٗدُس یِمن خدمت کران۔ بہٕ اوسُس نہٕ باقٕے چیٖز، مےٚ گوٚژھ ہۄ دولت آسٕنۍ، یہِ دولت، یہِ دُنیٲیی اوس نہٕ مےٚ اَتھ منٛز کینٛہہ۔ تہٕ أتھۍ منٛز گوٚو مےٚ پتہٕ، اَمہِ ساتہٕ اوسُس بہٕ قٲدر بابس جنتیَس نِش گژھان، تہٕ اوس مےٚ اکھ بار اکھ سیٖنس منٛز۔ بہٕ اوسُس دَپان، بہٕ وَنہٕ ہا، مگر اِرشاد اوس نہٕ کینٛہہ۔ تہٕ پتہٕ کٔر مےٚ یِمن کوٗشِش واریاہ۔ یِم ٲسۍ نہٕ توٚتام دِوان، یِم ٲسۍ نہٕ مانان، یِم ٲسۍ دَپان، فقیٖرو چھُ تھوٚومُت لیکھِتھ، وۄنۍ کیٛاہ چھُ نوٚو لیکھُن؟ تہٕ مےٚ دوٚپ، ہے، مےٚ حظ چھِ، بہٕ لیکھٕ ہا نعت، مےٚ اوس زیادٕ کٔشِش نعتن کُن۔ ماشاءاللہ۔ تہٕ تعریف نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ کیٛازِ لول چھُ وٕنکیٚس تہِ چھُ، یُتُے چھُ مےٚ باسان۔ تہٕ مےٚ ٲس یِہے کٔشِش۔ تہٕ پتہٕ اوس اکہِ دۄہ سُہ سٲنۍسٕے، میٛٲنۍسٕے غریٖب دولت خانس پٮ۪ٹھ تہٕ صُبحٕچ لٹہِ کوٚرُس مےٚ بیٚیہِ انکسٲری۔ تہٕ کیٛاہ تام اثر گوس تہٕ أمۍ دیُت مےٚ ارشاد۔ تہٕ یہِ چھُنہٕ مےٚ ٹایم یاد، تَنہٕ کوٗتاہ ٹایم گوٚو۔ تہٕ یہِ چھُ اندازٕ مےٚ، کیٛازِ، اکھ اشارٕ کہِ پیٖرن بوونم اولے اشارٕ، بے وفا سمسار چھُ ناپایدار۔ تہٕ یہِ چھُ مےٚ ابتدائی، یہِ بہٕ سا روٗدمُت یاد کہِ اَتہِ پٮ۪ٹھ کوٚر مےٚ شروٗعات۔ اچھا۔ پتہٕ ییٚلہِ مےٚ نعت اوسُس بہٕ لیکھان لیکھان، پتہٕ آیہِ أڑۍ، ہے یتھ کینٛژھا ون تہٕ سِرُک عالما تہِ۔ پتہٕ لیوٚکھ اتھ مُتعلق تہِ، تصوفس مُتعلق تہِ۔ مُبارک صٲب، ییٚلہِ أسۍ لیکھُن چھِ شروٗع کران، اہن حظ۔ اتھ منٛز چھِ کینٛہہ رموٗز و اسرار تہِ آسان، یِمن چھِ لیکھنٕچ ضروٗرت، ییٚلہِ لیکھنٕچ ضروٗرت چھِ پٮ۪وان۔ تۄہہِ کٕم اُستاد چھِ تِم روٗدمٕتۍ یِمو تُہۍ یِمن چیٖزن سۭتۍ وٲقف کرنٲیِو؟ بہٕ حظ چھُس، اتھ منٛز چھُ مےٚ عرض یِتھ کٔنۍ کہِ مےٚ چھُنہٕ یتھ منٛز یُس یہِ تصوفُک عالم چھُ، از چھِ ژھانڈان قٲفی ردیٖف۔ مےٚ چھُ أکِس جایہِ لیوٚکھمُت، بہٕ کتہِ زانے قٲفی تہٕ ردیٖف، چھُ میون ادیٖب مرشد پاک۔ یہِ چھُ مےٚ اکھ غزل اتھ پٮ۪ٹھ لیوٚکھمُت کہِ امِچ تہِ چھَنہٕ مےٚ پتہ کینٛہہ۔ مےٚ یہِ اور آو، مےٚ چھُ اکثر روتلہِ اندر لیوٚکھمُت۔ یہِ مےٚ اور آو، بہٕ چھُس تی لیکھان۔ اتھ چھُ اللہ تعالیٰ پانے پنُن پتہ، کیٛازِ اتھ چھُ رہبر، یہِ چھُ اورُک یُن گوٚو۔ بیٛاکھ گوٚو سۄمبرُن، شعر سۄمبرُن، پتہٕ لیکھُن۔ تمِچ کیفیت چھِ، حالانکہِ تتھ تہِ چھُ پنُن معنی آسان۔ تتھ ونو، تتھ تہِ چھُ پنُن معنی۔ مگر مےٚ یہِ کینٛژھا لیوٚکھ، پتہٕ کُس کمہِ اندازٕ سونٛچہِ، کیٛاہ اَتہِ، کُنہِ ساتہٕ پیٚیہِ مےٚ خیال مِلژارس پٮ۪ٹھ، کُنہِ ساتہٕ اتفاقس، کُنہِ ساتہٕ کٔشیٖرِ مُتعلق، وطنس مُتعلق۔ مےٚ چھُ مُختٔلِف رنٛگن منٛز لیوٚکھمُت۔ پنُن سفر تہِ چھُ مےٚ اتھ منٛز لیوٚکھمُت۔ تہٕ اَمہِ برونٛٹھ زِ أسۍ یِمو اَمہِ سفرٕ کٮ۪ن باقی پہلوَن کُن، چوٗنٛکہِ تۄہہِ کوٚروٕ ذِکر یہِ کہِ تۄہہِ اوس بڑٕ شوق نعتِ نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ تہٕ اَسہِ تہِ کٔر آز یہِ سعادت حٲصِل کہِ پروگرام کِس آغازَس منٛز کوٚر اَسہِ نعت شریٖف پیش۔ بہٕ کَرٕ ہا تۄہہِ گُزٲرِش کہِ کانٛہہ تہِ اَکھ نعت، یُس تہِ تۄہہِ آسہِ لیوٚکھمُت، سُہ چھُ بہرحال سورُے أچھَن مَتھُن لایق، پنٛنہِ اَمہِ کلام منٛزٕ اگر تُہۍ عنایت کٔرِو سانٮ۪ن ناظریٖنَن ہٕنٛدِ خٲطرٕ تہِ، تہٕ أسۍ تہِ سپدہو مُستفیٖد۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ نعت شریٖف۔ نعت شریٖف۔ پانٛژھ شےٚ شعر تبرکاً، سورُے ہٮ۪کو نہٕ پٔرِتھ کِہیٖنۍ۔ بڑٕ۔ مکہ مدیٖنس آیس ؤنۍ دِوان، جانانس سپدُم مہربان۔ حضرت نبیو عرضا بوز، اسہِ مسکیٖنن رٲضی روز۔ بے زانس از کٔرۍ تُم رٕژ زان، جانانس سپدُم مہربان۔ تھو نَے۔ تُہۍ ما چھِو ٲنکُک استعمال کران؟ اہن حظ، تھوڑا چھُس ٲنکُک تہِ استعمال کران تہٕ یتھ چھُ۔ اچھا، چلو، اکھ زٕ شعر تہِ یِم تۄہہِ عنایت کٔرِو، امہِ منٛزٕ أسۍ سپدو امہِ سۭتۍ تہِ مُستفیٖد۔ یِہوے گوٚو تبرُک سانہِ خٲطرٕ۔ اہن حظ، اہن حظ۔ امہِ پتہٕ کرو بیٚیہِ تہِ انشاءاللہ تۄہہِ سۭتۍ یہِ کوٗشِش کرو کہِ تُہنٛدِ امہِ کلام منٛزٕ یژھو کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ زانُن۔ بہٕ گژھٕ ناظریٖنن ہٕنٛدِس خدمتس منٛز، یہِ حظ، کیٛاہ چھِ ونان، یہِ ضروٗر واتناوٕنۍ یہِ کتھ کہِ یِہنٛدۍ یِم مجموعہ کلام چھِ، تِم چھِ اسہِ نِش۔ عشقہٕ داغ ناوِ چھِ یِم، یہِ چھِ، یہِ حظ، کیٛاہ چھِ ونان، ترٛےٚ والیوٗم چھِ یتھ چھپیمٕتۍ ترٛٮ۪ن جلدن منٛز۔ عشقہٕ داغ، تمہِ پتہٕ چھُ پرتوِ مبارک، پژھِ ہٕنٛدۍ پوش، آبِ روان، غنجہِ مبارک۔ یِم چھِ تقریباً شےٚ ستھ شعری مجموعہٕ، یِم ییٚتٮ۪تھ تہِ آز اَسہِ دٔستیاب چھِ۔ ناظریٖن، پننِس پٔژھِس سۭتۍ تھاوو أسۍ یہِ سلسلہ کلام جٲری۔ یہِ چھِ اکھ مُختٔلِف قٕسمٕچ گفتگو، یَتھ منٛز کینٛہہ چیٖز أسۍ اگر یِمن پرٛژھو، مُمکِن چھُ یِم وَنَن نہٕ تِتھ پٲٹھۍ، یِتھ پٲٹھۍ اَسہِ توقع آسہِ۔ یہِ چھِ سِرچی کیفیت آسان۔ تہٕ مگر تَمہِ باوجوٗد أسۍ سپدو مُستفیٖد یِہنٛدِ کلامہٕ سۭتۍ۔ مگر فی الحال چھُ وقت سانہِ خٲطرٕ أکِس وقفس پٮ۪ٹھ گژھنہٕ خٲطرٕ۔ تَمہِ پتہٕ ییٚلہِ واپس یِمو، أسۍ سلسلہ کلام پکناوو برونٛٹھ۔ یِمن سۭتۍ چھِ أسۍ گفتگو کران یِہنٛدِس ادبی سفرس مُتعلق یا یِہنٛزِ زندگی ہٕنٛدۍ یِم مُختٔلِف پہلو تہٕ معاملات چھِ تِمن مُتعلق۔ أسۍ یژھو تۄہہِ تہِ چھِ یہِ زانُن، شاید وحیدس تہِ آسن واریاہ سوال ذہنس منٛز۔ تۄہہِ کوٚروٕ چوٗنٛکہِ أکِس روحٲنی سطحس پٮ۪ٹھ یُس تُہٕنٛز رہبری سپدان ٲس، اہن حظ، تَمہِ حوالہٕ آو تِہُنٛد ذِکِر۔ اہن حظ۔ تہٕ أسۍ تہِ سپٕدۍ مُستفیٖد تِہُنٛد ناو بوٗزِتھ۔ اہن حظ۔ تِہُنٛد سایہِ پوٗشُن تۄہہِ تہِ اَسہِ تہِ تہٕ یَتھ کٔشیٖرِ، تِکیٛازِ کٔشیٖر یُس چھِ، یہِ اَسہِ چھِ اللہ تعالیٰ ہَن یہِ عنایت کٔرمٕژ کہِ چھِ أمِس پِرٕ وٲرۍ۔ بِلکُل۔ اہن حظ۔ یِمَن بُزرگَن ہُنٛد چھُ سایہِ۔ مگر چوٗنٛکہِ شٲعری منٛز اَکہِ طرفہٕ چھُ یہِ سپدان اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ عنایت، اہن حظ، پَتہٕ آسہِ کٲنٛسہِ بُزرگ۔ اور تھوڑا چھُ اَتھ منٛز کرٛیفٹ۔ گۄڈٕ تۄہہِ ووٚنوٕ کہِ بہٕ نہ حظ چھُس نہٕ قافیہ ردیٖفُک قٲیِل، مطلب رسمی طور سُہ ہیٚچھنُک یا کینٛہہ۔ مگر تَمہِ باوجوٗد تُہٕنٛزِ شٲعری منٛز ییٚمہِ ساتہٕ نظر چھِ ترٛاوان، اَتھ منٛز چھُ تِمَن شٲعرانہٕ یِم آسان چھِ ضروٗریات، تِم مَدِ نظر تھٲوِتھ چھُو تۄہہِ ووٚنمُت۔ تہٕ کُنہِ حدس تام کٲنٛسہِ سۭتۍ چھا اَمہِ قٕسمُک؟ اہن حظ، مےٚ گوٚو ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ فرہاد صٲبَس سۭتۍ گوٚو نا۔ عبدالاحد فرہاد۔ اہن حظ، عبدالاحد فرہاد صٲبَس۔ تٔمۍ چھُنہ مےٚ دۄن کِتابَن دِژ تٔمی ترتیٖب مےٚ۔ تٔمِس یی اَتھِ لیکھنٲو تہِ مےٚ، توٚتام اوس نہٕ مےٚ پَے، توٚتام گٔے اَتھ کٲشرِس لیکھنَس منٛز واریاہ غلطی تہِ، واریاہ فرق تہِ۔ تُہۍ چھِو پانہٕ لیکھان یہِ؟ اہن حظ، بہٕ چھُس پانَے لیکھان۔ اچھا، مگر اکثر یِمَن چھُ مےٚ کلام روت، أنٛدرٕے چھُس بہٕ لیکھان۔ اہن۔ پَتہٕ کٔر مےٚ فرہاد صٲبَن اَتھ منٛز واریاہ، تٔمۍ سُنٛد چھُ مےٚ اَتھ منٛز تیُتھ کینٛہہ۔ اچھا۔ تَتہِ پٮ۪ٹھ چھُ رہبری آسان۔ اہن حظ۔ تَس یی آسہِ کُنہِ جایہِ ہیوٚر بۄن۔ تَتھ منٛز چھِ، اہن حظ، تَتھ منٛز ییٚلہِ کُنہِ صوٗفی شٲعری ہٕنٛز کَتھ چھِ کَران، تُہۍ کٔمِس صوٗفی شٲعرَس سۭتۍ چھِو پانہٕ مُتٲثِر سَپٕدمٕتۍ؟ پانہٕ چھُ کَلام یُس سۭتۍ۔ یہِ مان تہٕ تھاو تہٕ دۄدٕ بوتل۔ یہِ چھُ بٔنۍ کِنۍ یا ہیٚرِ کِنۍ، یہِ چھُ دۄدٕے۔ اَتہِ چھُ سٲلِم ہیوٗ۔ اَتہِ کیٛاہ چھُ؟ ییٚمۍ سُنٛد بوزان چھُ، اَتہِ چھُ مُتٲثِر گژھان۔ اچھا، یہِ تُہۍ، چھُ تۄہہِ یُس باقٕے سٲنۍ یِم، مطلب، چاہے لل ماجہِ ہِنٛدۍ پٮ۪ٹھَے کَرو أسۍ ابتدا یا حضرت شیخ العالمہٕ سٕنٛدۍ، پَتہٕ یہِ سلسلہٕ اَسہِ تام، تۄہہِ کوٚروٕ زرگر صٲبُن، تہٕ واریاہ بٔڑ تارک مال چھِ شعراء کرامَن ہٕنٛز۔ تۄہہِ چھُوا یِہُنٛد پانہٕ پوٚرمُت کِنہٕ بوٗزمُت تارِ وارِ پٮ۪ٹھ؟ بہٕ اوسُس گٮ۪وُن بوزان تہِ، ییٚتہِ پٮ۪ٹھ مےٚ یہِ کٔشِش گٔے اوکُن۔ اچھا۔ پَتہٕ اوسُس بہٕ یِم محفلن منٛز اوس نا، محفلِ سماع اوس آسان تہِ۔ کیٛازِ فقیٖرَن ہُنٛد عالم چھُ اَتھ منٛز واریاہ بدلان، واریاہ سیر چھِ مےٚ اَتھ منٛز تہِ وٕچھمٕتۍ۔ پَتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ پانَس منٛز تہِ چھُ تھوڑا بیدٲری گژھان، سرسایہِ کھنٛڈ۔ توٚت کَتہِ واتہِ اِنسان تہٕ سرسایہِ کھنٛڈ تہٕ پَتہٕ چھُ اِنسان اَتھ منٛز، یہِ چھُ محفلِ سماع آسان۔ بیٚیہِ اوسُس بہٕ وٕنکیٚس، اَصلی چھُ یُس وٕنکیُک شٲعر یا یُس تصوفَس نیرِ، بہٕ چھُس پنٛنہِ عقلہِ مُطٲبِق، پنٛنہِ انداز موٗجوٗب وَنان کہِ أمِس پَزِ کِتابَن مُطالعہ کَرُن۔ کِتابَن ییٚمہِ ساتہٕ، مطلب، أسۍ اولیاء اللہَن ہٕنٛز کِتاب چھِ پَران، اَمِچ سوانح چھِ پَران، یِمو کیٛاہ چھُ کوٚرمُت، کیٛاہ اَمہِ منٛز چھُ سبق لَبان۔ چھُ گاش اکھ۔ یہِ چھِ کِتاب وٕنکیٚس، مطلب، ترٛایہِ مےٚ یِم ٲٹھ کِتاب چھِ یِم پرنٹ گٔمژٕ تہٕ نَوَن حِصَن منٛز چھِ۔ ییٚمہِ ساتہٕ نِمو، تیٚلہِ چھِ نَو، تہٕ کیٛازِ اَکھ چھِ یَکجا، سیوٚومُت ژوٗرِم۔ تہٕ ییٚمہِ ساتہٕ یِم وٕچھو، یِم چھِ روزان کِتاب بٲقی، اَتھ گژھِ پَرَن وٲلۍ آسٕنۍ۔ یہِ چھُ بڑٕ اکھ عام پرنہٕ منٛزٕ چھُ لبان، اتھ منٛز چھُ، یہِ چھِ زانن والٮ۪ن شیٚچھ، یِم زانن وٲلۍ آسن، یُس ییٚمہِ اندازُک آسہِ۔ تہٕ پرن وٲلۍ، توے چھُس بہٕ وٕنکیٚس ونان، کم زیادٕ گوٚژھ اتھ آسُن، ییٚمہِ ساتہٕ یہِ پرِ، مطالعہ کرِ، ہُمۍ سُنٛد کلام بوزِ، ییٚمۍ سُنٛد کلام بوزِ، یا یِم سوانح پرِ، یِتھ کٔنۍ تۄہہِ فرمووُ للہ عارفہ ہُنٛد، شیخ العالم رحمتہ اللہ علیہ ہُنٛد کلام، تہٕ امہِ سۭتۍ چھُس بہٕ واریاہ مُتاثر گوٚمُت کہِ یہِ بوٗزِتھ تہِ تہٕ پرنہٕ سۭتۍ تہِ۔ بہٕ چھُس پانہٕ تہِ وٕنکیٚس مُطالعہ کران یِمو شریعتس تہِ، اتھ تہِ۔ ماشاء اللہ، مطالعہ کرُن یُس چھُ، سُہ چھُ انسان سٕنٛدِس علمس منٛز تہِ اضافہٕ کران، تٔمِس اکھ وُسعتِ نظر تہِ پٲدٕ کران۔ تہٕ کٲشرِ شٲعری ہٕنٛدِ حوالہٕ، چاہے سُہ صوٗفی شٲعری چھا یا یُس یہِ عقیدتی ادب چھُ یِوان لیکھنہٕ، یا یُس باقٕے اہن حض، یۄس شٲعری چھِ سُہ یِوان چھُ لیکھنہٕ، یہِ شِکوٕ چھُ اکثر کہِ پرن والٮ۪ن ہٕنٛز تعداد ہسا چھِ کم، اور وۄنۍ چوٗنٛکہِ چھِ واریاہس تعدادس منٛز کِتابہٕ چھپان، لہذا گژھن یِتی پرن وٲلۍ تہِ، سُہ چھُ اکھ الگ موضوع اکھ۔ ناظرین، جہاں تک شعر و شاعری کا تعلق ہے، آج ہمارے ساتھ جو مہمان تشریف فرما ہیں، ان کا تعلق ایک پرٹیکولر اسکول آف تھاٹ سے ہے، جسے ہم عقیدتی ادب یا صوفی شاعری کہتے ہیں۔ لیکن ہماری جو کنٹمپریری پوئٹری ہے، اس میں اس کو ایک قبول عام دینے میں ہندوستانی فلم کا بڑا زبردست رول رہا ہے، اور ہندوستانی فلم کے اسکرین کے حوالے سے ہی بہت بڑے نام، خاص کر اردو شاعری کے حوالے سے، جن کا اپنا ایک منفرد مقام ہے، انہوں نے فلموں کے لیے لکھا اور بڑی نہایت ہی اس قسم کی معتبر شاعری لکھی کہ جسے اب فلم کے حوالے سے نہیں، بلکہ شاعری کے حوالے سے بھی یاد رکھا جاتا ہے۔ اور انہیں میں سے ایک نام ہے مجروح سلطان پوری صاحب کا، جن کا بڑا مشہور شعر ہے، اکثر کوٹ کیا جاتا ہے کہ میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر، لوگ ساتھ آتے گئے، کارواں۔ اور کارواں بنتا گیا۔ مجروح کی زندگی پہ ہی، ان کے کارناموں پہ یہ سیگمنٹ آج کے پروگرام میں شامل ہے۔ یہ تحفہ آپ کی خدمت میں بھی حاضر۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے۔ تُہۍ ٲسِو اکھ خوبصورت فلم سیگمنٹ وٕچھان، بیادِ مجروح سلطان پوری۔ بالکل، ییٚلہِ أسۍ شٲعری ہٕنٛز کتھ چھِ کران ناظرین، مطلب شاعری، میوزک ہر طرح سے انسان کو پسند ہوتا ہے۔ جب ہم خوش ہوتے ہیں نا، تو ہم یوزولی میوزک پہ دھیان دیتے ہیں، لیکن جب ہم اداس ہوتے ہیں تو ہم شاعری نوٹس کرتے ہیں۔ بہرحال، ہر صورتس منٛز چھِ شٲعری انسانس متٲثر کران اور انسان کو خوشی ملتی ہے، ہے نا؟ نہیں، آپ نے بڑی یہ پتے کی بات کہی ہے کہ اداسی کی کیفیت پہ انسان کا دل جو ہے وہ اس شاعری میں کہیں پہ ڈھونڈ لیتا ہے، بالکل، کہ اسے کہیں راحت کا ایک سامان، بالکل، مل جائے۔ اور خود کو لنک کرتا ہے بالکل وہ۔ لنک کرتا ہے۔ بڑی اہم بات آپ نے کہی۔ آپ سلسلہ، بالکل، جاری رکھیں۔ مبارک صٲب، ییٚلہِ أسۍ علم و ادبٕچ کتھ چھِ کران، سٲنۍ کٔشیٖر چھِ روٗزمٕژ آگُر علم و ادبس۔ اَسہِ چھِ ونان پیٖرٕ وٲر، پننہِ کٔشیٖرِ چھِ أسۍ پیٖرٕ وٲر ونان۔ وٕنکیٚنٕچ ییٚلہِ أسۍ کتھ کرو، کتٮ۪تھ چھِ أسۍ علم و ادبہٕ حوالہٕ ییٚلہِ أسۍ کتھ چھِ کران؟ انشاء اللہ الرحمن، وٕنکیٚس چھِ علمٕچ ترقی جان، عملہِ ہٕنٛزٕے چھِ کمی۔ بڑا اہم کتھ ؤنِو تُہۍ، آسان یہِ ؤنِو۔ عملہِ ہٕنٛزٕے چھِ کمی۔ بڑا اہم کتھ ؤنِو تُہۍ کہِ عملہِ ہٕنٛز چھِ کمی، علمٕچ چھَنہٕ۔ کیازِ مےٚ لیوٚکھ کلام، بہٕ کرٕ گۄڈٕ اتھ متعلق اکھ عرض کہِ مےٚ ٲس گرٕ واجِنۍ، ییٚمۍ بہٕ اوٚتُتھ واتنووُس۔ خۄداے سُنٛد چھُ آسان یژھُن کہِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ، مطلب، پٔژھِس گژھِ ما تُرُن، وٕشناوُن، تہٕ اتھ روٗزِ خدمت کران یا وٕنکیٚس تہِ۔ امہِ پتہٕ گرِکٮ۪ن ہُنٛد رول، اولادن ہُنٛد، طٲلبن ہُنٛد، نتہٕ چھُنہٕ مےٚ یتھ کانٛہہ سبسڈی میٖجمٕژ یتھ بارس منٛز۔ تہٕ یہِ چھُ ترٛوومُت پنُن، اتھ روٗدۍ یِم طٲلب تہِ، اولاد تہِ، تہٕ بیٚیہِ روٗد گرٕ واجنہِ ہُنٛد اتھ تعاوُن۔ تہٕ علمس متعلق ہٮ۪کہٕ بہٕ ؤنِتھ کہِ علم چھُ وٕنکیٚس سٮ۪ٹھاہ ذہن نِشٲنی، چھُ وٕنکیٚس کمپیوٗٹر سسٹم، وٕنکیٚس ییٚتہِ مطلب نیٹس پٮ۪ٹھ وٕچھان فارین مُلکن ہُنٛد تہِ، یہِ چھُ علمُک۔ تہٕ مگر کینٛژھا گوٚژھ آسُن، اصلی چھُ علم ہے علم اول، علم الہی، رہِ مرسل وہی ہے رہنمائی۔ یتھ علمس سۭتۍ سۭتۍ گوٚژھ آسُن دینی علم، یُس تصوف یتھ ونان چھُ۔ یہِ چھُ ہاوان مِلژار، یہِ چھُ بٲے بندُت ہاوان۔ اتھ منٛز چھنہٕ کُنہِ قٕسمٕچ أنٛدرٕ گۄڈٕ چھِ آسان أمِس یہِ کھایہِ کاسٕے۔ بیٚنہِ چھِ باسان بیٚنہِ، موج چھِ باسان موج۔ یتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمو، اکھ نظر ہسا کٔرِو، اگر غٲر کٔرِن دَہ نظرٕ کٔرِن، تَتھ چھُنہٕ فرق، مگر دِل گژھِ آسُن، اَصلہِ چھُ نیتَن پٮ۪ٹھ سٲلِم۔ ییٚلہِ یہِ بیٚنہِ ہٕنٛز نظرِ بیٚنہِ، یۄس أمِس بیٚنہِ چھُ، أمِس وٕچھ بیٚنہِ ہٕنٛز نظرِ، ماجہِ وٕچھ ماجہِ ہٕنٛز نظرِ، کورِ وٕچھ کورِ ہٕنٛز نظرِ، أتھۍ چھِ وَنان اَصلی اَکھ نظر۔ وٕچھو حدیث بڑٕ پاک۔ بڑٕ بڑٕ اہم کتھ ؤنِو تُہۍ یہِ کہِ خاص کٔرِتھ تُہۍ آغاز کلام کٔرِو اتھ منٛز یہِ کہِ علمٕچ چھنہٕ کانٛہہ کٔمی۔ آز کل کِس دورس منٛز ترسیٖل علمٕکۍ یِم معاملات چھِ، تتھ منٛز چھِ واریاہ ترقی سپٕز، مگر عملی ہٕنٛز چھِ سٮ۪ٹھاہ زیادٕ ضروٗرت۔ عملی ہٕنٛز۔ اور عملی چھِ بُنیٲدی طور یُس پتہٕ أسۍ وٕچھان چھِ کہِ علمہٕ کہِ ذٔریعہٕ کُس فرق آیہِ سٲنِس سماجس منٛز، سانٮ۪ن رشتن منٛز، بِلکُل۔ سانٮ۪ن معاملاتن منٛز، سُہ چھُ امنہٕ سۭتۍ برونٛٹھ کُن یِوان۔ بیٚیہِ چھِ واریاہ کینٛہہ کتھ تۄہہِ سۭتۍ کرٕنۍ۔ ٲدی چھُ اکھ کتھ، بہٕ اوسُس یژھان سُہ تۄہہِ سۭتۍ بیٚیہِ ڈسکس کرُن، کہِ تۄہہِ ووٚنوُ کہِ کتاب حظ چھِ چھپان، شٲعری تہِ چھپان، باقی یِم، یہِ حظ کیٛاہ چھِ ونان، پرن والٮ۪ن ہٕنٛز چھِ کمی۔ تتھ پٮ۪ٹھ کرو تۄہہِ سۭتۍ کتھ۔ بیٚیہِ چھِ اکھ زٕ معاملات ذہنس منٛز، وحید نِس ذہنس منٛز تہِ آسن کینٛہہ معاملات، تتھ پٮ۪ٹھ کرو کتھ۔ ناظرین، پچھلے چند ایک دن سے ہم آپ کی خدمت میں ایک اناؤنسمنٹ پہنچا رہے ہیں ڈی ڈی کاشر کے پلیٹ فارم سے۔ مقصد اس کا یہ ہے کہ جو ٹیلنٹڈ ہمارے نوجوان ہیں، جو شوق رکھتے ہیں اس پروگرام میں بطور میزبان اپنی خدمات انجام دینے کا، ان سے درخواستیں طلب کرنے کے حوالے سے ہم نے یہ اناؤنسمنٹ چلایا۔ ہماری نیک خواہشات ان تمام خواہش مند دوستوں کے ساتھ ہے جو اس حوالے سے سامنے آنا چاہیں۔ یہی اناؤنسمنٹ آپ تک پہنچانے جا رہے ہیں۔ ویلکم بیک۔ ویلکم بیک ناظرین، دوستو، پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو مختلف قابلیت سے نوازا ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ جو ہم میں ہے وہ دوسرے بندے میں بھی ہے، اور اگر آپ میں ایسی قابلیت ہے کہ آپ ہمارے شو میں آ سکتے ہیں، ہمارا شو ہوسٹ کر سکتے ہیں، تو پلیز ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں کہ آئیے، اپلیکیشن بھریے اور آئیے یہاں پہ۔ اگر آپ سلیکٹ ہوتے تو ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمیں نئے نئے اینکرز کے ساتھ بیٹھنے کا موقع ملے گا، بالکل نئے ایکسپیرینسز ہوں گے۔ بے شک، بے شک۔ اور یہ ایک سلسلہ ہوتا ہے، مطلب، جب ہم بھی نئے آئے، اس سے پہلے کچھ ہمارے سینئرز تھے، نئے لوگ آئیں گے، ایک فریشنس آ جاتی ہے اس میں۔ ڈپینڈس آن دا ٹیلنٹ۔ اگر اس میں کیپیسٹی ہوگی، ان کے لیے پلیٹ فارم جو ہے وہ مہیا۔ بہٕ اوسُس یژھان تۄہہِ نِش یہِ زانُن کہِ یُس تۄہہِ ووٚنوُ کہِ پرن والٮ۪ن ہٕنٛز حظ گٔے کٔمی۔ اتھ چھا وجہ یہِ کہِ چھپان چھُ زیادٕ، پرن وٲلۍ چھِ تیٖتی ییٖتیٛاہ تمہِ ساتہٕ ٲسۍ ییٚلہِ بڑٕ محدوٗد طریٖقس پٮ۪ٹھ آسہٕ کِتابہٕ چھپان، کِنہٕ لوٗکن ہُنٛد شوق گوٚو اتھ کُن کم، باقی یِم معاملات چھِ تِمن منٛز؟ وٕنکیٚس حظ چھُ یوٚتام میانہِ عقلہِ ہُنٛد انداز چھُ، یہِ چھُ نیٹ آو نا وٕنکیٚس۔ وٕنکیٚس سٲلِم نیٹس۔ واتنو گرے سورُے۔ نیٹس سۭتۍ۔ تَمہِ موٗجوٗب روٗد ییٚمیُک رژھِ ہنا کم پہن۔ بہٕ وَنہٕ ژےٚ پنٕنۍ، بہٕ اکھ خاکسار۔ اَسہِ چھُ جموں کشمیر ثقافتی مرکز بڈگام۔ بہٕ چھُس اَتھ منٛز تہِ کٲم کران۔ بہٕ چھُس ییٚتہِ صدر چھُس بہٕ وٕنکیٚس اَتھ۔ تہٕ مگر مےٚ کیٛاہ ضوٚرتھ ٲس کرنٕچ؟ اَسہِ چھُ خۄدایَن گرِ کٔرمٕژ یٲری۔ اِنسان چھُ دَپان کہِ تصوُفُک مسا یہِ چیٖز نظرِ تل تھٲوِتھ، اَکھ لَگہِ یَتھ کٲشرِس ہُرٮ۪ر۔ کیٛازِ ییٚتہِ اوس برونٛٹھ فارسی، برٛونٛہمِس زمانَس منٛز۔ وارٕ وارٕ ییٚمہِ ساتہٕ سُہ ترٛووُکھ تہٕ سُہ مِٹیو ییٚتہِ۔ وٕنکیٚس زَن فارسی خال کٲنٛسہِ نِش آسہِ وٕنکیٚس پَیی چھُنہٕ۔ یِتھَے کٔنۍ چھُ وٕنکیٚس کٲشرِس۔ گرن منٛز تہِ چھِ وٕنکیٚس لۄکٕٹۍ بچہِ، یِم چھِ سکوٗل گژھان، تُلان چھِ سۄ یہِ، اَتہِ چھُ انگلش آسان، اَتہِ چھُ اردو آسان۔ تہٕ اَسہِ چھِ اَمہِ کوٗششہِ موٗجوٗب أسۍ چھِ کران یِم دارالعلومن منٛز یِم پروگرام۔ اوترٕ تہِ اوس اَسہِ اکھ یچھ کوٚٹ بڈگامس منٛز، تَمہِ برونٛہہ اوس آستانس پٮ۪ٹھ اکھ نعتیہ مُشاعرٕ، تَتہِ اوس تلاوتن ہٕنٛز، تَتہِ اوس یہِ کوٗشش ٲسۍ کران یِمن لۄکٹٮ۪ن بچن منٛز یہِ ذہنس منٛز تارنُک۔ بیٚیہِ چھِ أسۍ بیٛاکھ پروگرامہ کران مُلاقاتُک، ییٚتہِ تصوُفُک نفر آسہِ تہٕ یَتھ منٛز اَسہِ کرٛمشیرَس منٛز تہِ کوٚر عادل صٲبَس، اَتہِ ممتاز رحمانَس بارہمولاہَس منٛز، لال صٲبنہِ کوٚر اَتھ منٛز۔ سلسلہٕ اکھ آسان حظ، مُختلف أسۍ چھِ کوٗشِش کران۔ خاص کر تۄہہِ کوٚروٕ یہِ ذِکِر، پرٛٮ۪تھ کُنہِ علاقٕچ یُس ماجہِ زٮ۪و چھِ آسان، سُہ گژھِ زِندٕ روزٕنۍ، اور خاص کر یُس تَمیُک ادب چھُ، تَمہِ کہِ ذٔریعہٕ چھُ تَتھ، اَہَن حظ، کٲشُر کوٗشِش چھِ کرٕنۍ، اِنسانَس چھُ بُنیاد، پَتہٕ چھُ اللہ تعالیٰ تار دِنہٕ وول، مگر کوٗشِش چھِ اَتھ کرٕنۍ۔ یُتھ تۄہہِ فرمووُ کہِ تۄہہِ چھِ صوٗفی بُزرگن سۭتۍ تعلق دٲری روٗزمٕژ۔ اَہَن حظ۔ پانہٕ تہِ چھُ اَتھ سلسلس سۭتۍ وابستہٕ۔ کینٛہہ کَتھٕ چھِ آسان، تِم چھِنہٕ ہٮ۪کان، سِرٕے تِم چھِ آسان۔ اورٕ کانٛہہ وَنٲنی۔ اگر پرٛژھو تہِ، سُہ چھُ دَپان، "نہ حظ، یہِ حظ چھُنہٕ وَنُن۔" چھُ فرق۔ مگر کینٛہہ واقعات چھِ آسان اِنسان سٕنٛزِ زِندگی منٛز، یَتھ وَنان چھِ أسۍ انگریزی پٲٹھۍ ٹرننگ پوینٹ، ییٚمہِ سۭتۍ تٔمۍ سٕنٛزِ زِندگی منٛز اَکھ اِنقلاب یِوان چھُ۔ تۄہہِ یُس پَنُن یہِ سفر چھُ ییٖتٮ۪ن ؤرین پٮ۪ٹھ محیط سفر، اَتھ منٛز کُس کُس چیٖز چھُو تُہۍ یاد کٔرِتھ سونٛچان کہِ یہِ واقعہ، یہِ سپُد، اَمہِ سۭتۍ آیہِ اَکھ تبدیٖلی تُہٕنٛزِ زِندگی منٛز؟ پَتہٕ پیٚیہِ تَمہِ کہِ اثرات، چاہے پَتہٕ سُہ شعر کِس رنٛگَس منٛز برونٛٹھ کُن آوا یا تِمَن مجالسَن ہٕنٛدِس یَتھ، ییٚمیُک تُہۍ اہتمام کران چھُو۔ بہٕ وَنہٕ یِتھ کٔنٮ۪تھ کہِ تصوف، بہٕ چھُس یَتھ سۭتۍ وابستہٕ، فی الحال وَنہٕ بہٕ۔ پیر مریدی گۄڈٕنٮ۪تھ یِن مےٚ نِش۔ اَتہِ چھُس بہٕ قرآن حدیثٕچ کران باوتھ، کیازِ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو۔ انسان گوٚژھ یہِ پننہِ خٲطرٕ یژھِ، یہِ گوٚژھ یژھُن بیٚیہِ سٕنٛدِ خٲطرٕ تہِ۔ اگر وٕنکیٚس چھُ معاشرس منٛز واریاہ خرٲبی، لۄکٹٮ۪ن منٛز، اَڑٮ۪ن منٛز چھُ نشہٕ، اَڑٮ۪ن منٛز چھُ باقٕے چیٖز۔ اِنسان چھُ، اَمیُک چھُ گورمنٹ پروگرام کران، أسۍ تہِ چھِ کوٗشِش کران نصیحت کہِ ذٔریعہٕ واتناونٕچ۔ یا کُنہِ جایہِ گژھٕ بہٕ دعوتس، بہٕ چھُس اَتہِ تہِ گۄڈٕ قرآن حدیث سۭتۍ مطلب اَتٮ۪تھ۔ تہٕ دَپان اثر چھُ گژھان انشاء اللہ الرحمٰن، اگر اَکہِ لٹہِ، دۄیہِ لٹہِ، ترٛیٚیہِ لٹہِ، یہِ چھُ میون رویہِ روٗدمُت، یہِ چیٖز چھُ اَتھ منٛز اپناوُن۔ نتہٕ کیٛاہ ضروٗرت اوس اَسہِ، مطلب، بہٕ اوسُس پنٕنۍ پٲٹھۍ، یا اَسہِ چھِ تقریباً ہتھ شٲعر آسو یَتھ منٛز، بُزرگٕے یٲتۍ ٲسۍ۔ اَسہِ سَمے کہِ أسۍ کرو کینٛہہ قومٕچ خدمت۔ نتہٕ چھِ أسۍ نماز تہِ چھِ پننہِ حساب پران، پننہِ حساب چھِ عبادات، باقٕے عبادت چیٖز کران أسۍ۔ مگر امہِ پتہٕ چھُ ظٲہری صوٗرتس منٛز، یہِ چھُس بہٕ چٲنِس سوالس جواب دِوان کہِ أسۍ تہِ کرہو کینٛہہ، ییٚمہِ سۭتۍ عامس فٲیدٕ واتہِ ہے۔ تۄہہِ ووٚنوُ نہٕ کہِ تۄہہِ چھُ واریاہ طٲلب تہِ۔ اہن حظ۔ ییٚلہِ رُحجانٕچ کَتھ چھِ أسۍ کَران، کوٗتاہ رُحجان چھُ سانٮ۪ن نوجوانَن منٛز وٕنکٮ۪ن، ییٚلہِ أسۍ شٲعری ہِنٛدِ حوالہٕ کَتھ کَرو؟ ییٚلہِ أسۍ وٕچھو شٲعری ہِنٛدِ حالہٕ یا وٕنۍ چھِ أسۍ، وٕنکٮ۪س چھُ اکثر اگر پیٖرَس نِش چھُ، مطلب، پیٖر مریٖدی ووٚن مےٚ اَتھ پٮ۪ٹھ کہِ اکثر چھِ یِوان دُنیٲیی حاجتو، ہُہ کُن چھُ پَکان کَمٕے پَہنَتھ۔ خۄدٲیی خوفَس کُن چھُ پَکان کَمٕے پَہنَتھ۔ تہٕ وۄنۍ شُکُر ربّ العالمیٖنَس کہِ یوٚتام نہٕ یہِ زٕژ تہِ آسہِ، توٚتام یہِ سورِ تہِ نہٕ کینٛہہ۔ کیٛازِ أڑۍ چھِ دَپان، نہ سا، یہِ گٔے اَتھ زَرگَزَس تام ووت تصوف۔ نہ، یہِ علم چھُ، یہِ چھُ پَکوُن۔ تصوف تیٚلہِ کھسی نہٕ زوٗن آفتاب۔ یہِ چھُ کاینات، یوٚتام یہِ کاینات چھُ، توٚتام چھُ تصوف۔ ہر کینٛہہ چھُ۔ یہِ رَبَن یَتھ کایناتَس منٛز پٲدٕ کوٚر، یہِ کوٚر نہٕ اِنسان سٕنٛدِ خٲطرٕ تہِ، مگر اِنسانَس چھُ سونٛچُن، مےٚ کیٛاہ پَزِ کَرُن۔ أزکہِ اِنسانَس پروگرام کٮ۪ن ٲخری لمحاتن کُن ہیٚتِن أسۍ واتٕنۍ حظ۔ اَسہِ چھُنہٕ تران فِکرِ کہِ کَتھ تُج، کَتھ دِژ نَسَن۔ بہٕ کَرٕ بیٚیہِ اَکہِ پھِرِ تۄہہِ کُن، یہِ حظ یہِ کیٛاہ چھِ وَنان، استدعا کہِ پننہِ کلام منٛز چھِ کینٛژھا تۄہہِ اَسہِ، آسہِ نہ پننہِ جایہِ، کیٛازِ مےٚ کٔرِو ابتداہسٕے منٛز تۄہہِ عرض کہِ کینٛہہ حظ بوزنٲیِو تُہۍ سانٮ۪ن ناظریٖنَن۔ عاشقو کر سر انتو پَے، ہاے در ہاے کُل شایُن ہاے۔ ٲوِل زٲوِل پنژٕ بوز، پُلہِ صراط پار کر بوزکھ سوز۔ پنزُلن چھُ دشوار، تھاو سۄے لے، ہاے در ہاے کُل شایُن ہاے۔ 70000 وٲنٛسہِ بوز گُزر کر، عاشقس یک آن تمہِ کُے سفر۔ رِنٛدٕ وٲتۍ سۄکھنس اُنہاے پَے، ہاے در ہاے کُل شایُن ہاے۔ شاہ نالہِ مٔنٛزۍ چھے تور وتھ، کھۄنہِ منٛز للوُن کرُس گتھ۔ پاتالُک پَے، وۄنہِ دردٕ نَے، ہاے در ہاے کُل شایُن ہاے۔ یِنٛدراز وایان خلوق ساز، لچھ ابد بولن کُنی آواز۔ پٔریایہِ ونوان پٔرِستانے، ہاے در ہاے کُل شایُن ہاے۔ عٲرفن ہُنٛد کار، زیو ژالیا بار، اتہِ چھۄنیر بٔسۍ پیو روو گُفتار۔ نیستی تھٲوِتھ گٔے نٔیِستانے، ہاے در ہاے کُل شایُن۔ یہِ چھُ یتھ منٛز سنر۔ یہِ چھُ واریاہ زیوٗٹھ اتھ تہٕ منٛز چھُ اَسہِ، بیٚیہِ کرٕ بہٕ اکھ زٕ بند، یُس امہِ پتہٕ کانٛہہ چھُ شخص پٮ۪وان۔ اَیہِ غٲفلا رٕژ وتہِ پکھ، باوتھ گٔژھِتھ ژلنے ژےٚ شک۔ گۄڈٕ کاس پانس دٕے تہٕ ژکھ، باوتھ گٔژھِتھ ژلنے ژےٚ شک۔ کیٛاہ آو آدم ابتدا؟ کتہِ آو؟ اتھ ون ناو کیٛاہ؟ کتھ ناو أمِس؟ کیٛاہ دپکھ؟ باوتھ گٔژھِتھ ژلنے ژےٚ شک۔ نابود منٛز یی بود گو۔ بودس ناو چھے رٲو زیو۔ گژھ پیرس نِش پر سبق، باوتھ گٔژھِتھ ژلنے ژےٚ شک۔ بہرحال، ٲخری اکھ منٹ چھُ اَسہِ نِش حظ۔ اتھ منٛز گژھو صرف تۄہہِ نِش یہِ پننٮ۪ن ناظریٖنن ہٕنٛدِ خٲطرٕ کیٛاہ یژھِو تُہۍ ونُن کہِ أسۍ کِتھ پٲٹھۍ ہٮ۪کو، چاہے سُہ کٲنٛسہِ بُزرگس سۭتۍ پنٕنۍ تعلق دٲری یا ادب بٔرِتھ، اکھ بہتر کٔشیٖر، اکھ بہتر سماج بنٲیِتھ۔ تمہِ خٲطرٕ کانٛہہ تہِ پیغام یُس پننٮ۪ن ناظریٖنن تُہۍ ہیٚکِو وٕژھِ واتناوُن، مگر انتہٲیی اختصار سان۔ اللہم اہدنا الصراط المستقیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ یہِ چھِ اَسہِ وَتھ ہٲوِتھ قرآنِ مجیٖد۔ أتھۍ پٮ۪ٹھ چھِ پَکنٕچ ضروٗرت۔ أتھۍ پٮ۪ٹھ چھِ پَکنٕچ ضروٗرت تہٕ اللہ تعالیٰ ہَس یی چشمَن تہِ گاش، بیٚیہِ سَپدٮ۪س یہِ کھاے واے دوٗر تہٕ اَمے سۭتۍ یِیَس زیُٹھ کونٛس تہِ اَتھِ، بیٚنہِ بوے تہٕ سٲلِم یِیَس اَتھِ۔ تہٕ انشاء اللہ الرحمٰن کاینات روزِ امن امان سۭتۍ تہٕ اللہ تعالیٰ کٔرِن تۄہہِ تہِ یٲری، اَسہِ تہِ کٔرِن یٲری۔ یِم سٲنۍ ناظریٖن یہِ وٕچھان چھِ، اللہ تعالیٰ کٔرِن پَنُن فضل کرم تہٕ احسان دِوان۔ بہت شکریہ آپ کا۔ شُکریہ۔ سَپدیو تشریٖف آور اَسہِ سۭتۍ۔ شُکریہ، شُکریہ۔ أسۍ چھِ یَتھ پروگرامَس منٛز تۄہہِ سۭتۍ روٗبروٗ سَپدنُک سَپُد اَسہِ موقعہٕ فراہم۔ ناظرین، آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ بنے رہے ہمارے ساتھ۔ اپنا بہت